Sámi giellavahku oktavuođas fálai girjjálašvuođaguovddáš novellalohkamiid nuoraide. Dát lohkamat leat báddejuvvon. Buorre beaivi, mu namma lea Liv Tone Boine ja mun lean girječálli. Mun lean čállán dán novellagirjji, man namma lea Savkkas. Das lea gávcci novella ja gávcci divtta seamma fáttás. Gávdnojit ollu ákkat manne galgá girjji lohkat. Lohkan riggudahttá du giela, oahpat ođđa sániid, oaččut ođđa dieđuid, šattat vel njuovžilat lohkat ja dat maiddái nanusmahttá du iešdovddu. Muhto seamma dehálaš go lohkat lea guldalit giela. Go mánát ohppet hállat, de dat guldalit ja geardduhit. Go guldalat, dalle maid riggudat giela. Don oahpat mo sániid dadjat ja oahpat giela šuoŋa. Ja de oahpat maiddái mo ášši sáhtát ovdanbuktit. Gulu bokte sáhttá ceggadit buori giela. Dán mu novellagirjjis leat fáttát maid háliidit čiegadit ja unnán hállet jitnosit. Danin lea girjji namma Savkkas. Áššit maid birra servodagas hállet hui vuollegaččat, savkkástallet daid birra. Dakkár áššit dáhpáhuvvet buot servodagain. Mun čállen daid fáttáid birra vai šaddet jitnosit hállat daid birra. Novella maid logan, das lea sáhka muhtun máná birra, geas lea áhčči giddagasas. Novella lean gohčodan Ránes feaskkir. Stuorra lossa uksa beaškkehii gitta. Feaskkir dušše skájadii. Uksa gullui coahkkimin lohkkii. Máhtte geahčai birra. Soai leigga smávvalágan feaskáris. Feaskáris ledje muvraseainnit mat ledje málejuvvon čuvgesránes ivdnái. Feaskáris lei amas ártegis hádja. Doppe ledje unna skáhpažat main ledje čoavdagat lohkain. Nuolli jáhkaid ja biddji duon skáhppii daid, guođđi lávkkaid maid, dáhtui almmái. Lei amas ja ártegis hádja dáppe. Veahá issoras. Soai etniin nuoladeigga olgguldasbiktasiid ja guđiiga lávkka. Eadni lohkkadii skáhpa ja cokkai čoavdaga lubmii. Go leigga nuoladan, de dáhtui almmái sudno čuovvut su. Sii vázze tráhpa, moadde báni bajás. Albmás heaŋgái čoavddagihppu lummas. Čoavdagat dušše skilaidedje go váccii ja skuovat čolke láhttái. Máhte mielas lei váivves jietna. Feaskkir skájai. Man ártet ja ilgat. Almmái skillalahtii vuot čoavdagiid ja rabai nuppi uvssa. Nivkalii sudnuide, muhto ii jietnadan gal maidege. Soai manaiga sisa. Vuot beaškkehii uksa gitta ja lohkkaduvvui. Máhtte soigii siivvu dain jienain. Máhtte balai veahá. Sus dagai miella jorgalit, viehkalit olggos. Muhto dáppe ii lean nu álki beassat. Sii vázze guhkes feaskkerráigge. Feaskáris ledje uvssat goappáge bealde. Almmái rabai ovtta uvssa. Dat ii lean gal lohkkaduvvon. Son dáhtui sudno mannat muhtun latnjii vuordit. Ieš gal jorggihii ja manai. Lei unna lanjaš, doppe lei ruoná suffá, unna beavddáš ja guokte stuolu. Glássa maid lei. Glásas lei ridda ovddas. Máhtte manai glása ovdii ja geahčai olggos. Olggobealde lei alla muvra birra. Dego boazogárddis girdnu. Das lei vel biikastreaŋga bajil. Lei issoras oaidnit. Muittuhii sajiid maid lei filmmain oaidnán. Máhtte ii liikon veaháge dán báikái. Sus bávččastii čoavji go smiehtai ahte dieppe ii beasa eret juste dalle go háliidivččii. Dunk, gullui uksa beaškimin. Máhtte dego morihii jurdagiin go gulai uvssa beaškkeheamen gitta ja go spoahkkehii lohkkii. Son gulai olbmuid boahtimin lagabui ja lagabui. Eadni čuoččastii uksagaskii vuordit. Máhtes julkigođii váibmu jođáneappot. Ráhkis, gullui vuollegaččat dadjamin. Uksa rahpasii ja áhčči lávkii sisa. Eadni buorestii áhči ja doalai guhká su birra. Máhtte oinnii eatni čalmmiin ráhkisvuođa ja morraša oktanaga. Áhči gánda, dajai áhčči go salastii Máhte ja buorestii su. Máhtte ribahii gatnjaliid. Ii son gal áigon gal, muhto ii nagodan doalahit. Čotta čavggai ja Máhtte fertii njiellat amas ribahit čierrut. Máhtte balai ahte áhčis šaddá vel váivvit. Son dovddai man buorre lei go áhčči doalai su birra. Dál easka dovddai Máhtte man garrasit lei váillahan áhči ja man olu lei áibbašan su. Áhčči geahčai bárdnásis ja manai čohkkedit. Eadni čohkkedii áhči báldii. Goas don boađát ruoktot? jearalii Máhtte. Na mun galggan dáppe orrut vel golbma vahku, vástidii áhčči. Máhtte čohkkedii áhčis báldii. Áhčči doalai Máhte birra. Gatnjalat bahkkejedje áhči čalmmiide. Lei lossat doalahallat, muhto Máhtte diđii son fertii. Máhtte mieiggai áhči ratti vuostá. Eadni ja áhčči hálešteigga. Eadni njávkkadii áhči gieđa. Máhtte guldalii váhnemiiddis ságastallama. De čoalkkalii muhtun uksii. Sisa guovllastii dat almmái, gii sudno etniin lei luoitán sisa. Háliidehpet go káfe? jearalii son eadni guoktás áhčiin. Áinnas, giitu, vástidii áhčči. Na maid gánda háliidat? Háliidat go bruvssa dahje juoga borrat? jearalii almmái Máhtes. Máhtte geahčai áhččái. Áhčči moddjii. Máhtte illá duosttai vástidit. Son geahčai almmái. Mun juošin bruvssa, dajai son ja geahčastii láhttái. Almmái jávkkihii, iige mannange guhkes áigi ovdal go son bođii ruovttoluotta. Son moddjestii go bođii sisa. Sus lei káfegádnu, guokte kohpa, káfemielki, sohkargáhkut, šattut ja bruvsa mielde. Na gehččet dá, dá didjiide vel veahá herskot, dajai son ja njorrii eadni guoktui káfe. Máhttii geigii ges bruvsabohtala. Dá ges dutnje, dajai almmái ja moddjestii. Almmái manai fas olggos, muhto son ii gokčan uvssa áibbas gitta. Son lei muitalan ahte sis lea dakkár njuolggadusat ahte uksa galgá govkkil. Máhtte jugistii bruvssa. Son iskkai máistit, leago dán bruvssas earálágan smáhkka go dan bruvssas maid buvddain láve oastit. Muhto ii lean. Dál ii orron gal šat nu issoras dáppe, ii almmáige orronge nu bahá, ii váralašge. De áibbas earálágan go dat maid TV:s lei oaidnán. Áhčči, leatgo beare lohkkauvssat dáppe? jearalii Máhtte. Leat, dáppe han leat máŋggalágan olbmot, vástidii áhčči. Galgá go dáppe dušše siste orrut? Imašii Máhtte ja fuomášii man jallas gažaldaga son jearai. Son han gal diđii bures ahte besset olgun fitnat. Áhčči himihii. Eai galgga, dáppe beassat fitnat veaháš olgun dien gárddis maid oainnát dien glásas, vástidii son. Máhtte manai fas glásaráigge guovlat olggos. Maid don barggat dáppe beaivet? háliidii Máhtte diehtit. Mis gal leat ollu doaimmat. Mun láven snihkket beaivet. Ii dáppe gal leat nu váivi beaivet go leat hommát, jeđđii áhčči Máhte. Leago issoras dáppe? jearalii fas. Na, ii somá leat, muhto in go son mun birge. Ii dáppe leat gal heahti, vástidii áhčči ja geahčastii eará guvlui. Lei váttis vástidit áibbas vuoiggalaččat. Son han ii háliidan bártnis váivvidit. Máhtte manai fas čohkkedit áhči báldii. Son dollii áhči birra čeabeha ja ravgii čierrut. Manne čierut? háliidii áhčči diehtit. Earát hárdet mu ja dadjet don leat kriminealla! čierui Máhtte. Áhčči geahčastii eadnái. Eadni geahčastii eará guvlui. Son čárvii čorbmaid ja šuohkihii, gáskkii bániid oktii. Gatnjalat devde čalmmiid. Vuot skoalkalii uvssa, almmái bođii sisa ja dajai: Dál lea áigi dievvan. Fertebeahtti vuolggališgoahtit. Nu almmái manai fas feaskárii. Áhčči čuožželii, buorrestii eatni ja dajai: Mun ráhkistan dudno, muitet dan. Mun riŋgen ihttin. Máhtte diđii ahte áhčči ii beasa hállat nu guhká telefovnnasge. Das maid lei mearriduvvon áigi vahkkui. Oba ártet. Mun beasan ruoktot 20 beaivvi geažes. Doai etniin boahtibeahtti viežžat, dajai áhčči ja vuot buorrestii bártni. Nu sii vázziledje olgouvssa guvlui. Áhčči beasai mieđuštit. Máhte guoktá etniin guhkes feaskára geahčái, muhto ii guhkkelii. Almmái váccii sin maŋábealde. Feaskkergeažis áhčči cummestii sudno etniin. Eadni doalai áhči birra. Čoavdagat skilihedje ja lohkka coahkkihii rabas. Eadni guovttos Máhtiin lávkiiga unnit feaskárii. Soai vieččaleigga iežaska biktasiid skáhpes. Bijaleigga lávkkaid sealgái. Nu gulluige dat stuorra uksa beaškeheamen gitta. Dál ii lean šat nu ilgadis jietna. Máhtte oinnii áhči čuožžumin glása ovddas. Áhčči ii oaidnán stuorra gatnjaliid mat golge Máhte muođuid mielde. Iige áhčči dovdan dan bákčasa, mii Máhte váimmus dovdui. Juohke jagi vásihit Norggas gaskal 6 ja 9000 máná ahte nubbi váhnen lea giddagasas, eadni dahje áhčči. Muhtumin lea ges eará lagaš olmmoš giddagasas. Dát boktá ollu dovdduid. Muhtumiidda suhtu, earáide balu, muhto muhtumiidda maid lea dovdodat hui buorre. Jus don dahje du skihpár vásiha dákkára, de lea buorre háleštit dan birra. Jus giksašuvvá lossis jurdagiin, de lea dehálaš ohcat veahki. ffp.no. For Fangers Pårørende lea neahttasiidu mas leat dieđut mat sáhttet leat ávkkálaččat dutnje ja buohkaide earáide, geat hunddarit dáid áššiin. FFP Ung lea fálaldat mánáide ja nuoraide. Singuin sáhtát váldit oktavuođa juogo chat bokte, riŋget dahje sáddet e-poastta. Beasat hállat dain áššiin mat deddet.